Yé la tout moun, jòdla an ka montré zòt plizyè diférans owa a lang Gwadloup é lang Trinidad. An prèmyé di tan la, menm jan la ki adan lang Dominik, Sent Lisi é lang Lagrinad, yo ka mèt on pil W an plas a sé R la. Kontèl brilé ka tounen an bwilé, ouben prèv ka tounen an pwèv. Lè ou gadé, pou divini la ka bòdé nou, an Gwadloup nou ka di ka alé ouben kay, men an Trinidad yo ka di ka alé, kay, va ouben a. Mwen kay ouben mwen kalé dòmi ka tounen an mwen kay, mwen kalé, mwen va ouben mwen a dòmi. Sa nou ka kriyé zingzing, dèmwazèl, doumwazèl, kisisi, kisila an Gwadloup, an Trinidad yo ka rélé bati manmzèl, manmzèl ouben ziwondèl. On légim i ka sanm on lay toubòlman, i pa ni pon diférans lè ou ka vwè'y. An Gwadloup yo ka di zonyon, men an Trinidad yo ka di lonyon. I planté zonyon a kaz an mwen ka chanjé an lang Trinidad an i planté lonyon lakay mwen. On fwitaj ka sanm on marakoudja ki ni on pwoblèm, an ti bway i ka sanm on marakoudja ki fòbòka. An Gwadloup nou ka kriyé sa ponm lyann, mari tanbou èvè ponm di lyann, é an lang Trinidad yo ka di ponm di lyann. On fwi, ou té di on fwiyapen si tèlman i ka sanm. Kanmenm sa, i pa nòmal padavwa i tini pikan asi zékal a'y. An Gwadloup yo ka kriyé sa chatenn ouben grenn pen, alòski an Trinidad yo ka di chatany. Pou bout, tini plizyè vèb ki pa menm parèy, kontèl an Gwadloup lè on moun ka pèd san, yo ka di senyé ouben senyè. An Trinidad yo ka di senyen. Vidéo la ja fin, kifè a pita.